Tuma Prisca Ortiz. Martínez. Oh, Martínez, tuéigiñe buga nagütü Bocha. Ay, Martínez, ya. Ka buga ha tiesa me Bocha, bai no hau tiesa nagütü Bocha. Mani bu, mama bu. Tiesa Bocha to núguchu Fáluma Uguñe. To buga tagütüboun Francisca ti. Lúguchu Paulo Martínez. Lúguchu Quirino Martínez. Lábubei doun kañi. Hagía tiduheñu mama ya Fáluma Uguñe. Lábu buga ya Otilio, nega tugu lúguchu ya Rubén, to lúguchu boun lu Rubén, lituñu túguchi mama. Porque Martínez ti yau bei Tomás le túguchi ti ni, se llama Tomás Norales Martínez, lani náuguti sourinu ha tiahañu litu. Anúa ibuga aban tuafui mama Modesta ti, mañaga ti litu túguchi. Ya titu mai bai mama ya. Porque, we, ya no te guatía Bocha. We, ya tu te gini to. Magouba. Magouba. No. Ya no ya te Magouba, hana mama tuéigiñe na nuka. Luéigiñe buna náuguti Mine. Luéigiñe na nuka. Ahí porque Bocha to núguchu Magouba, tu hila tu Magouba. Ati buyu mutau nagütü Bocha to me bai. Par de 7 años. 77. 77 años. Fume boneji higa Magouba. No, pues no ate mija. Tú no podías mija, te piaban que te toco mija. Ajá. Ya. Sagusa. Ya, Sagusa. Es raza de ella. Ya, ya. Ya Fáluma Uguñe. Ya. Tiesa Bocha núguchu, mija. No túguchu toya. Tani tiduheñu ti, ti du. Ajá. Ayé, no, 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 wayanuha ladüga subusi nutu Prisca lúmagiñe buga binaafin. Ayé. Prisca amba gürigia to biniwatu la hau bubu nu gürigia. Gürigia. Lu tagüya hati. De nu nagüya hati. Michi ti muyu ni pegüya hati, ni pedageti lebi manda uti unu. Pero manche ba. Uy, bati ha. Anihein baba yagüta. Luagu wahidu lau katei le lun dime. Lau bala le biniñe. Mai, lete wadügübei ya ligibu ubóu, Prisca. Ya, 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 ya. Aba te tibi de pasaporte wani bun ya. Debe de wasi, wasi. Pasaporte ngedo ya, no. Debe de wasi ya, ya. Boba, boba, boba. Lichugua woun le, le, le. Boba, no más te da en bolsa. Ñéibati lichugua woun. Luagu bei wadüga, luagu bei wafagu, le buidu tu wiba, le wadüga, le ba lichugua woun. Ita, ita liña, ita liña, no. Hati bugati, tuéigiñe tiu mama lua, tuéigiñe túguchu, Tomasa López. Tuéigiñe hati túguchu, núguchu ha. Entre me buga, tuéigiñe núguchu. Santa, mi abuela se llama Tomasa López. Entre me buga, to lúguchu nati tani sobrina li, li tati Antonio López. Tani mama sobrina ha. Nihan dami ya, ya baha ma tani sourina. Li tati. Bueno. Toti. No, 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 túguchu Walisi ya, ya yi. Tániñoun. Tíbugañañoun mama tua. Tíbugañañoun núguchu. Nániñoun ti prima hermana Lisi. Kei kubaga nániñoun la prima hermana Santa. Kei nániñoun la bu prima hermana Jerónimo. Tiña huñu aba mutu, tánigu sourinu. Sourinu giñe te haga. Tani núguchu sourinu haga. Nihan buga doun laransi, el final laransi. Tani Tomasa to nagütü sourinu li López higa bai. Ya fala. Neabuti náuguti Mine, porque Mine buga ti amu ya liti buga katei. Le ti Sanheli, Úrsula Bermúdez Ríos. Tugia nagütü ba. Waye, waye nugusi. Porque náguti Mine, luma náguti Casildo. Hai amulei, era mai buga ya. Kasi dule báguti. No, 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 Calis, man. Calis, Calis. Casildo Calistro. Felícita también, su hermana Irene Ortiz Bermúdez. Porque ella te buga ha kangu butiutia y houma tiu. Galati hara. Galati hore ya di bure bina. Porque náguti bo Mine, náguti Calis. Kei buga náguti, galati te náguti, pero le lánibei náguti descendencia es de Belice. Belice, Belice te náguti, mama te es de Belice. Belice na bo. Ajá. Dangriga, Dangriga. Se llama Isabel Ortiz Medina, y el lánibei náguti. Ahí, Dangriga. Y vivo teacher no es sobrino de él. Por eso que teme Ortiz. Dangriga. Ya, porque teacher nege, porque Dangriga liabin nebo teacher. Sí, ya ñeingiñe liabin, ñein, ita letugu liabin náruguti. Dangriga ne tenía 17 años y abone bolodi William Castillo. Bueno, aba ede luma. De taba luma le lúguchi bai maestro, le lúguchi bai Celio. Celio Ortiz, le tama maestro. Íbugañaü náruguti, amuleñaü láruguti. Le ti bola ma be se llama Modesto Ortiz. Isabel Ortiz. Íbugañaü ti Celio. De butu maestro. Ibuga le se pusito a Prisca. Gíbeti tawa hunu te gige to. Wawati tun Prisca. Wawa no tiraü. Katu bachu tiraü de Prisca? Ay, nachubai ta da bani yo tu no chaban gi ligu ne pese. No te va. Sietemesino. Afía de sietemesino. No, mes completo. Oh, mes completo. 9 meses. Ba, ay, yo digo tiraü. Ay, nani aba libu ne pese. Amu ya ba gante ya. Aba libu. Hega nege ha tun, no. Mama ba. Amu isu ta ko de tiraü mi batiri. Nese buga niri bai Prisca. Prisca Ortiz Martínez. Martínez, ligía niri bai. Prisca Ortiz Martínez. Hei to go nagütü Prisca. Yibu buga. Na ba dan di umoto. Woudi ba lugu ha Higagu faluma. Ah, ya, ya, Tocoa. Tocoa, Bonito, Corocito, sun buga le adüga. Óubana, óubana, layanuhan luagu. Ítara. Ladüga lan yuti lan waitagu, ni halíagiñe ladüga lan. Ladüga lan ibiabu, bubéibu, halíagiñe ibiabu. Ítara, dina. Ladüga gíbetu guigia, dachirüdoli buidu baba habuse, habulei duni. Ye, ye. Kelabe, kelabe, papa. Launa te bena. Entonces, ligíati katei le, bueno, no logule. Luagu. Luagu odia lugu ha buga ya. Ah, ya buga Tocoa. Ai, daba odia lugu ha Tocoa, bueno. Wadina buga baronesa ya, tu eba funa buibu chülütu ñaha baronesa. Laige da oudin Tocoa, 6 fiadu wagagu, ürüwa oudin, ürüwa gagu, 6 fiadu. Watu eba Higagu. Waluguraba uru. Faluma. Waluguraba faluma. Woudiba faluma Tocoa tatu. O wale si, woudin alugura faluma Tocoa porque gibe faluma. Mabe ñübin igai. Ahá. Kau di badu gai. Wa te batu besila. Bye bye. Bueno. Ligía bui wabagari bui buga, tabu ga lachila abora. No, pero woudin buga Tocoa aluguraha faluma, ñübin alugu sindu yalimu. Ñübin alugu kahela woun ya. Konta kei ligía wabagari ba oura le. Wéihali hamaha mutu, peor tima jóvenes oura le. Maha elo hauti guaitu. Ni luha woun abaga. Siñá nege. Agoba nege seinsu. Ligía hafisu tubei nai yalimu nuge te wowo nagütü. To nagütü Prisca. Buena bati. La buodi lumo beko suya. Árabu ya bakri. Ligía Jordan, Irving, Tomasi, ayi, ahá. Benny, di. Sun ha. Bueno, kita que bai te malu ni de niu. Ino di ha Junior. Súngubei ha. Sungu, sungu. No, fureseti luma. Fureseti luma, no. Aganba. Aba wéina buga. Tebe nebo Lorna. Tenga nege tuko. Ko amuti te babu, mita te babu kei tabo guata. Ana te hura hura tu ete. Jefe lei. Porque voy a mutu ha. Higi güey. Ke ta. Ya, ya. Tamo hadege dugunu higi güey. No, no. Tagu. Tagu, no. Ya. Ebe tadi yo wana da wi un su dimi lo tu na tagu. Ligía. Porque te ole musu kalo da ka tu luagu, tu fa kama, yo to abo luagu. Ya, ne te tabo guata tuma Lorna. Hura hura tu, de jefe legini. Sei igual, luhegi mutu bueno. Tabo de ko sun tidan. Abo ko luagu. Abo guata. No hay guata, agulu hane sun toga. Dina lama uya begu. Ligía no ala Nicolás ya, adasa la wei giñe. Entonces, sí. Fíjate, ligía la, pues, furese bu, furese laba de que ni bu. Fureseti gusa. Luego alamana laba no fuda hani, ye. Aba be no fuda hani, ye be buga neiga la tempura. Ay, Miguel, Miguel, Miguel. Ítara liña, ¿no? Ogoletina, ¿no? Ua, ua, buidu hadan.